Kiong Ri Deng Kung lih 1, tap wai ba lak bun ang PSLF TNLA, so wai wih din, hoi hau ba di, sangai 25 kel 6 din. Ren hau bloi blut kiong kheng kung tang di, te hau boi ta kon kiong ge, an i hoi kiong ge din ya. Kheng bloi din, tam ta deng wai u, tam khun khiuk dang ta juk ja. Ta chang jing kan don ne khun khiuk ta bung jo. Kop ta chang jing kan don ne u, ta um ta mau. Ta a ri sik, khun wai khiuk ta no ren. Tam i wai u, kong se kung ta ang TLC, di di mu kham. I muh jing kep leng ta kado kung ta ang, tau da hoi. Ta sra ya sra kiong ri deng kung ge kai, kun rau ma gang ge. Hok rot kheng bloi blut kiong di nyo. Ta juk ja da, ani e ta ang, au lip noh a ri deng kung. Ban nap e ma an joh ra ban i. Ji ben e sum a khwang ri e khai gun. Ka jen ni, e lu un noh ya noh katan. Rin jing a ri deng kung ni ya. Kon kiong e ge, i lih kiong a ri deng kung nin. Sing deh nang ge u hnyu bai boh. Samu bang ma nang ben sang don kadang bai di ya. Kiong a ri deng kung nin, veh hau wai sim ta sik bran jiu ge ta ana kung. Kiong ni an muh a khwang a ri dang. Kanai kon sik kon nan, khun wang khun e ge. An i tham jing ta tap wai ba lak bun ta ang PSLF TNLA ni ya. Ta chang jing kan don ne, khun khiuk ta bung jo. Klang kroh dam, yam veh ta kiong a ri deng kung nin. An da, ka jen ni, jing kan dek fun ni. An mu bo khiung sang ja an ya. Ko bai din, kon ta bok e ge. An i tham jing kan da tap wai blak bun ta ang PSLF TNLA nin. An nang lu rap lai a khwang ri ni. Nang bun presa un tu e kri kri. Ta bung jo da bu. Bai khoi khuk lai deng kung ka jen ni. A wan lai kon ta bok kheng kung ta ang. Kung ka bum ba bai meh. Kon ta bok e ge. Lu so wai lip ren. Kheng jing kan dek fun nin. Ren kanai kun rau ma gang e ge. Nang goi sa ya. Jing kan dek fun bang ka yeng e. Nang jiu jam. E lu rin ret a a khai khai ya. Ko mu tap wai blak bun ta ang PSLF TNLA, ka yeng i sma wai nang lih gun gun. Ko bai din, ji veh hau kiong a ri deng kung ni. Ju bot snam 2022 kiel 8 de ya. Yam din, sik bran jiu ge, ta yang bau a wan, ta reng blom sik, tim hok, kheng kung ta ang e nin, e au bun goi ke kia nan na. Mu bu, ju khiung dek nan u kong a bu ni ma. Kheng kung ta ang e tong keda, sik bran jiu ge, ta yang bau rot blih blih yung. Kon kiong e ge, i peno ping ya a ri deng kung ni ma. Au bun peno lai kri kri. Pap ka blut khlai di goi bai din ya. Kiong a ri deng kung nin, an hling 3 snam. Kheng 3 snam din, kon kiong e ge ma. Goi kheng kin, kheng hnyap. Peno lai ping ya bai din ya. Leh 1 nin, kon kiong goi 35 i. Ge an vi sip hok bu leh 2 nin, kon kiong ge goi 27 i o. O mu pang brang.